Mi kúdó zǎnzǎn. Bonjour. Bó kúdó xwe. Bonne fête. Lě e mǐ ko ɖɔ gbɔn ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé gbetazízé mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná dó acɛ jǐ tɔn bɔ xwe ɔ́, nǔ ɖagbe e mǐ ba ɖɔ mǐ ná mɔ ɖo xwe ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sixú mɔ yě. Comme nous l'avons dit, et à toutes nos résolutions, le succès va les accompagner pour que les projets, les bons projets que nous avons en vue pour cette année soient réalisés. Amɛn. Hǔn, égbé ɔ́, nǔ e wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɔ́, é wɛ nyí nyɔ̌ná mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní zé nukún e Mawu nɔ dó kpɔ́n ná lɛ́ɛ ɔ́ dó kpɔ́n ná. Ce sur quoi le message va s'accentuer aujourd'hui, c'est de regarder comme la manière dont Dieu regarde nos biens matériels. Bɔ mǐ ná xa nǔ ɖo fí sukpɔ́, amɔ̌ wěma xwé e jí wɛ mǐ ná jínjɔ́n, akpáxwé e jí wɛ mǐ ná jínjɔ́n bó ná dó ɖɔ xó égbé tɔn ɔ́, é ɖo Ɖɛhan sín wěma ta 24gɔ́, xixamɛ nukɔntɔngɔ́ ɔ́ mɛ. Nous allons lire beaucoup de versets, mais le verset sur lequel le message va se baser, c'est Psaume 24, verset 1er. Nú mɛɖé mɔ dó fɔngbe mɛ ɔ́, é ná xa, amɔ̌ má tó xa dó flansé gbe mɛ. À l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Les lecteurs en fon n'ont qu'à nous aider. Mawu Mavɔmavɔ tɔn wɛ nyí ayǐkúngban ɔ́ kpó ayǐkúngban dɔkun lɛ́ɛ kpó. Étɔn wɛ nyí gbɛ ɔ́ kpó gbɛtɔ́ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ kpó. Amǐ. Hǔn, égbé ɔ́, mǐ jló ná ɖɔ xó dó dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ wú ǎ. Dɔkun e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ɔ́, mǐ ja ɖɔ xó dó dɔkun énɛ́ lɛ́ɛ wú ǎ. Lo ɔ́, nǔ e wú wɛ mǐ jló ná kɛ nu dó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě e Mawu nɔ mɔ nǔ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ fí lɛ́ɛ gbɔn, nǔ e nyí dɔkun bó ɖo ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ sí lɛ́ɛ ɔ́, lě e Mawu nɔ mɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ní sixú mɔ gbɔn mɔ̌. Nǔ e wú wɛ mǐ ɖo nu kɛ dó wɛ ɔ́ jɛ́n nɛ́. Aujourd'hui, nous n'allons pas parler des biens matériels dont chacun de nous dispose, mais on va parler, on va enseigner sur la manière dont Dieu regarde, la manière dont Dieu observe les biens matériels. Bɔ nǔ atɔn é wɛ mǐ ná ɖɔ lo ná fó xó ɔ́. Nous allons mettre l'accent sur trois éléments pour finir le message. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná xlɛ́ ɖɔ lé Mawu nyí nǔ e ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín Klúnɔ. Mawu wɛ ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí káká yi jɛ akwɛ́ e ɖo ɖokpó ɖokpó mǐtɔn sín akpo mɛ é jí. La première partie du message, nous allons essayer de montrer que c'est Dieu qui détient toute la richesse. C'est Dieu qui est le créateur, le Seigneur de toute richesse, jusqu'à l'argent qui se trouve dans votre poche. Káká jɛ nǔɖókan mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí jí. Vos biens matériels, c'est Dieu qui en est le créateur. Nǔ wegɔ́ ɔ́ wú wɛ mǐ ná kɛ dó ɔ́, Mawu wɛ nɔ ná mǐ nǔkpíkpé, bɔ mǐ nɔ sixú bló nǔ e mǐ nɔ bló, bó nɔ mɔ kwɛ́, bó nɔ mɔ nǔɖókan lɛ́ɛ é. Deuxième chose, c'est Dieu qui nous donne la capacité de pouvoir travailler pour trouver les biens matériels que nous avons, argent, richesses de toutes sortes. Nǔ atɔngɔ́ e wɛ mǐ ná mɔ é wɛ nyí ɖɔ Mawu cyán mǐ, bó zé mǐ, bónú mǐ ná mɔ tɛn dó nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn. Et le troisième élément de ce message, nous allons voir comment Dieu nous a élus, Dieu nous a choisis pour être les intendants des richesses qu'il a créées. Hǔn, mǐ ní bó yi akpáxwé nukɔntɔn jí. Allons sur la première partie. Mawu wɛ nyí Aklúnɔ, Mawu wɛ nyí mɛ e ɖó nǔ e ɖo mǐ sí lɛ́ɛ bǐ xwíí é, nǔ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ xwíí é, mǐ ɖésúnɔ nǔ e mǐ ɖó ɔ́, nǔ e mǐ ɖó din, nǔ e mǐ ɖó wá yi ɔ́ kpó nǔ e mǐ ná ɖó lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. C'est Dieu qui est le Seigneur, le créateur de tout l'univers, de tout le monde entier, des choses matérielles. C'est Dieu qui est le créateur, le Seigneur des biens que nous avions hier, des biens que nous avons aujourd'hui et des richesses que nous allons posséder dans le futur. Bɔ xixamɛ e jí wɛ mǐ ɖe, mǐ xa jɛ nukɔn ɔ́, é ko ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn. É ɖɔ lé Mawu Mavɔmavɔ tɔn wɛ nyí nǔ e ko ɖo ayǐkúngban jí ɔ́ kpódó ayǐkúngban ɔ́ bǐ xwíí kpó. Et le texte de base nous en instruit sur ça. Le texte dit que c'est Dieu qui possède, c'est à Dieu qu'appartient toute la terre et tout ce qu'elle renferme. Nǔ ɖěbǔ ɖe ɖo gbɛ mɛ fí bɔ Mawu ma ɖó ǎ. Il n'y a pas cette chose qui n'a pas été créée par Dieu. Nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí é wɛ Mawu ɖó. C'est Dieu qui a tout. Mǐ mɛ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ wɛ ko nyí Mawu tɔn hwɛ̌. Tous les hommes qui sont sur la terre appartiennent d'abord à Dieu. Mǐ nyí Mawu ví kpó, mǐ ma nyí Mawu ví kpó, Mawu tɔn wɛ mǐ. Que nous soyons chrétiens ou pas, nous sommes pour Dieu. C'est-à-dire, c'est Dieu qui nous a créés. Mawu wɛ ɖó nǔ e nukún mɔ kpódó nǔ e nukún ma mɔ ǎ kpó bǐ xwí. C'est Dieu qui a créé le visible et l'invisible. Ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́ mɛ, xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ van ɖɔ lé ɖo bǐbɛ́mɛ ɔ́, Mawu dá jinukúnsin kpódó ayǐkúngban kpó. Dans le livre de Genèse, chapitre 1er, verset 1er, la parole de Dieu nous dit que Dieu a créé les cieux et la terre. Ɖo Ɖɛhan sín wěma ta 139 gɔ́ ɔ́ mɛ, Psaume 139, xixa mɛ 13 sɔ́yi 16 gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, verset 13 à 16. Mǐ ná mɔ ɖɔ lé Davídi ɖɔ lé, cóbónú è nǎ ji émí ɔ́, Mawu ɔ́ ko mɔ é bó tunwun émí, cóbónú è nǎ bló émí ɖo nɔ émítɔn sín xomɛ ɔ́, Mawu ɔ́ ko mɔ nukúnnú jɛ wú bó tunwun ɖɔ lé émí lɛ́ ɖe, bɔ azǎn e émí ná zán ɖo gbɛmɛ fí ɔ́ bǐ xwí ɔ́, bǐ xwí ɖo títɛ́ ɖo nukɔn tɔn. Dans le psaume 139, vers les versets 13 à 16, David a dit que Dieu le connaissait avant qu'il ne naisse, avant qu'il ne soit engendré. Dieu le connaissait déjà et Dieu a déjà compté les jours qu'il va faire sur la terre. Hǔn, nǔ ɖě tíin bɔ Mawu ɔ́, énɛ́ ɔ́, é nɔ jɛ dó gǔdo tɔn. Il n'y a rien qui se passe inaperçu devant le Seigneur. Ɖo hwe gěgé nu ɔ́, ényí ɖɔ è jɛ azɔ̌ xó ɖɔ jí, nǔ e è nɔ wa bó nɔ mɔ akwɛ́ alǒ nǔ e è nɔ wa bó nɔ ɖó nǔ kan xó ɖɔ jí ɔ́, mǐ nɔ ɖó linlin ɖé d'é jí bɔ linlin ɔ́ é nyɔ́ ǎ. Dans la plupart du temps, quand on commence par parler du travail ou bien de nos activités génératrices de revenus, nous avons des intentions, des idées là, qui ne sont pas du tout bonnes. Mǐ nɔ ɖɔ ɖɔ lé, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wɛ nɔ fɔ́n zǎn bó nɔ yi wa azɔ̌ mǐtɔn, mǐ wɛ nɔ xo jǒkó mǐtɔn, mǐ wɛ nɔ kán wezun bó nɔ yi bó nɔ wá, mǐ wɛ nɔ xo kan, bɔ din é wá yá ɔ́, Mawu ɔ́, éyɛ́ nɔ wá ɖɔ lé è nǐ wá ná émí, éyɛ́ nɔ wa azɔ̌ ɖě wɛ a? On se dit à l'esprit que c'est nous-mêmes qui nous réveillons tôt le matin, c'est nous-mêmes qui allons à la recherche du travail, c'est nous-mêmes qui faisons des efforts, qui nous tracassons, et après Dieu dit dans sa parole que de venir lui donner la dixième partie. Mɔ̌ wɛ ǎ. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé Mawu ɔ́, éyɛ́ ko wa azɔ̌ tɔn, bó ká fɔ́n tɛgbɛ lɛ́ kpo azɔ̌ wa wɛ. Azɔ̌ nukɔntɔn ɖě e wa ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ɖo fínɛ́ hwɛ̌ cóbɔ é dá gbɛ ɔ́ ǎ. C'est pas ça. Nous devons savoir que Dieu, lui, il a déjà fait son œuvre et continue d'ailleurs de travailler. La première œuvre que Dieu avait réalisée, nous, on n'était pas présents, on n'était pas là. Bɔ é dá gbɛ ɔ́, bó dá nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, bó wá káká bó wá dá mǐ lɔmɔ̌. Et il a créé le ciel et la terre, il a créé tout l'univers, tout ce que nous trouvons sur la terre, avant de nous créer, nous les hommes. É dá dɔkun lɛ́ɛ. Il a créé les richesses, les biens matériels aussi. Bó ko zé nú mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖ'ayǐ. Et il a déjà donné ces biens matériels-là à certains. Bɔ din ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yí ɖo yě sí bó zé nú mǐ. Et il a arraché les biens matériels des mains de ceux-là à qui il avait donné ça premièrement. Et maintenant, il nous confie ça, il nous donne ça, ces biens matériels. Bɔ din ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖɔ lé, éeǒ lé azɔ̌ ɖě mǐ wa ɔ́, é wɛ zɔ́n. Mi mɔ gbɛtɔ́ ɖé wa azɔ̌ káká bó xo kan káká cóbɔ nǔ ɖě ma tɔ́n ɛ. É nɔ xo kan bó nɔ lɛ glé, bó nɔ lɛ glé, bó lɛ kwékwé glé. Un tunwun gbɛtɔ́ ɖé lɛ kwékwé glé ká bɔ kwékwé glé ɔ́ é d'agba bǐ bɔ nǔ ɔ́ é ɖo ná sɛ́n wɛ pɛ́ɛ́ bɔ tɔ wá bó wá yí bǐ ɛ. Et on se dit non, que c'est nous-mêmes qui faisons des efforts, tout comme si c'est les efforts que nous faisons là qui fait que nous avons les biens matériels. Tout comme si on n'a jamais appris que des gens se sont efforcés, ils ont travaillé toute leur vie sans rien réaliser. Moi, je connais quelqu'un qui a une grande bananeraie et c'est lorsque c'était sur le point de donner des bananes là que toute la bananeraie est inondée et tout est parti. Hǔn mǐ ɖó nǔɖé Mawu mɛ vo ǎ. Donc, nous n'avons rien sans Dieu. Mawu ɔ́, é cí mɛ e nɔ sɔ́ akwɛ́ sɔ́ dó nǔ mɛ, akwɛ́ sɔ́ dó nǔɖé mɛ bó nɔ ɖɔ lé, akwɛ́ ɔ́ ná ná le nú mì ɔ́ ɖɔhun wɛ é cí. Dieu est comme un investisseur. Il investit dans quelque chose et espère que cela lui génère des bénéfices. Bɔ ɖěe un ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ná ɖɔ lé, éeǒ, nǔ e ɖɔ é ɖe énɛ́ ɔ́, è nǐ bɛ́ akwɛ́ wá n'i bónú é ní ɖu wɛ zɔ́n bɔ é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Éeǒ, mɔ̌ xó wɛ ǎ. Certains seraient en train de dire dans leur esprit là maintenant, bon, le missionnaire là, il veut l'argent, il veut qu'on lui amène l'argent pour qu'il puisse manger. Non, c'est pas ça. Énɛ́ wɛ ǎ, ɖó Mawu ɔ́, hwenu e é dá gbɛ tɔn é ɔ́, é tunwun ɖɔ lé mɛ ɖě jɛ́n ná bló lě bó ná bló lě bó ná bló lě bó ná sɔ́ élɔ́ bó húzú élɔ́ bó ná sɔ́ élɔ́ dó húzú élɔ́ bó ná sɔ́ élɔ́ dó húzú élɔ́. É zɔ́n bɔ é dá mǐ lɔ wá gbɛ ɔ́ mɛ, bó tunwun ɖɔ mǐdɛɛ ɖésúnɔ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖě e dó alǒ acɛ ɖě e zán bó dó dá gbɛ ɔ́ ná ɔ́, bó dó dá mǐ lɔmɔ̌ ná ɔ́, acɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ko nyí, ényí akwɛ́ ɖé wɛ é nyí ɔ́, é nyí akwɛ́ ɖě e ko zé d'é mɛ ɔ́, hǔn ɖě e ná tɔ́n sín mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖě mǐdɛɛ mǐ ná bló, bɔ gbɛ ɔ́ ná mɔ tɛn bó húzú é. Au moment où Dieu a créé le monde, il a créé tout l'univers et il nous a créés, il savait que, bon, tel allait fabriquer telle chose, tel allait transformer telle chose, et ça va donner telle chose. Et cette capacité de créer, cette capacité d'innover, cette capacité de produire des hommes, c'est Dieu qui a investi ça dans l'homme. Et c'est ça qui représente l'investissement que Dieu a fait en nous. Et il espère que quand nous serons en train de faire cette transformation, cette production-là, nous allons lui amener le bénéfice, une partie du bénéfice, c'est-à-dire la dixième partie. Non, je n'ai pas encore parlé de dixième partie. Je disais juste que Dieu veut que l'investissement de Dieu, c'est que lui, il a créé le monde, il nous a créés. Ce que Dieu veut en retour, c'est que nous puissions être productifs. Nous puissions être productifs pour pouvoir gérer les choses du monde. Nous puissions être productifs dans notre manière de gérer. Je n'ai pas encore parlé de dixième partie. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́, mǐ kpé nú é din. Allons au niveau de la dixième partie. Mawu ɔ́, é wɛ nɔ bló bɔ mǐ nɔ sixú ɖó nǔ kpíkpé bó nɔ bló nǔ e mǐ jló ná bló lɛ́ɛ. C'est Dieu qui nous donne la capacité de faire ce que nous voulons faire. Mawu ɔ́, é wɛ nɔ ná bɔ mǐ nɔ ɖó nǔ kpíkpé bó ná dó bló nǔ e mǐ sixú bló lɛ́ɛ. Ce que nous envisageons faire, c'est Dieu qui nous en donne les capacités. Ényí mɛɖé mɔ Sɛ́nflínmɛ sín wěma ta 8, afɔ ka mɛ 17 sɔ́yi 18, Deutéronome 8, verset 17 à 18 ɔ́, é hɛn ná xá nǔ ɖó gbeɖé bǔ mɛ bǐ atínmɛ. Amɔ̌ cóbónú é nǎ ɖo biba wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé Mawu nǔ lɛ́ɛ mǐ ko ɖɔ wá yi ɖɔ lé Mawu ɔ́, é wɛ bló lɛ́ɛ, é wɛ ɖó lɛ́ɛ bǐ kpó, bɔ ɖě e ɖó gbɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé ényí mǐ tlɛ lɛ́, Deutéronome chapitre 8, verset 17 à 18, bɔ ényí ɖɔ lé mǐ tlɛ lɛ́ bó ɖɔ lé mǐ xo kan bó ɖó wɛ ɔ́, kanxixo mǐtɔn, nǔ kpíkpé mǐtɔn ɔ́, Mawu wɛ nɔ ná mǐ, bɔ mǐ nɔ sixú bló. Même si nous pensons que ce que nous avons là, c'est notre effort, c'est nos efforts, c'est nos tracasseries qui nous donnent ça, la capacité de faire des efforts, la capacité de se gêner là, c'est Dieu qui nous l'accorde pour que nous puissions accomplir les différentes tâches. Élément. Hwenu e nǔ ná nyɔ́ nú mi ɖo nú mi nǔ ná nyɔ́ nú mi ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, mi ma lin gbeɖé ɖɔ émí ɖésú wɛ dó gǎn, bó wa nǔ bɔ nǔ nyɔ́ nú émí ó. Quand vous serez riches, quand vous serez bénis dans le pays, ne pensez jamais que c'est vous-mêmes qui aviez fait des efforts pour que vous soyez bénis. Mi ná flín Mawu Mavɔmavɔ, Mawu mitɔn, ɖó é wɛ nɔ ná hlɔ̌nhlɔ́n mi bɔ nǔ nɔ nyɔ́ nú mi mɔ̌. Donc vous devez vous rappeler de votre Dieu, de l'Éternel, parce que c'est lui qui vous donne la force pour que vous soyez autant bénis. É bló mɔ̌, bó dó ɖexlɛ́ ɖɔ émí ɖo gbejí nú akɔ e émí zin alɔ dó akɔ́n, bó jɛ xá tɔ́gbó mitɔn lɛ́ɛ, lě e é ɖe wú gbɔn din é. Donc il a fait cela pour montrer sa fidélité envers l'alliance qu'il a faite avec vos pères. Amen. Hǔn ɖo fínɛ́ ɔ́, è mɔ ɖɔ lé Mawu ɔ́, é wɛ nɔ xo kan, é wɛ nɔ dó, é wɛ nɔ bló, é wɛ nɔ ná mǐ nǔkpíkpé bɔ mǐ nɔ sixú kpé bó nɔ bló lɛ́ɛ. Bónú mǐ ka tlɛ bló lɔ ɔ́, é wɛ nɔ lɛ́ ná mǐ nǔkpíkpé ɔ́, é nɔ ná mǐ bɔ é nɔ ná sínsɛ́n. Ɖó gbɛtɔ́ wa azɔ̌ fɛ́ɛ́ cóbɔ sínsɛ́n ɔ́, mimɔ tɔn nɔ gló. Donc c'est Dieu qui nous donne les capacités et la force physique de pouvoir accomplir nos différentes activités. Et même si nous arrivons à faire nos travaux, nos activités là, c'est Dieu qui permet à ce que cela soit productif, à ce que cela nous génère de bénéfices, parce que des gens se gênent sans rien trouver comme bénéfice. Nya ɖé tíin b'ɛ ylɔ́ ɖɔ John Wesley, é wɛ ɖó Metodis lɛ́ɛ sín agun ɔ́ ayǐ. É mɛ wa azɔ̌, azɔ̌ wiwa tɔn wɛ zɔ́n bɔ Metodis lɛ́ɛ sín agun lɛ́ɛ yi wá wá. Et l'Église protestante méthodiste a été mise en place par John Wesley, par le ministère de John. Par le ministère de John Wesley. Gbe ɖokpó tíin bɔ xwé tɔn ɖokpó ji zo. Un jour, il y avait un incendie dans sa maison. Bɔ xwé ɔ́ ji zo bó ji mlɛ́mlɛ́. Et l'incendie a ravagé toute sa maison, totalement. Bɔ é sú xó bó ɖɔ: Il a crié pour dire : Mawu Mavɔmavɔ sín xwé ji zo. La maison de l'Éternel Dieu a été brûlée. Azɔ̌ ɖokpó nɛ́ hwe sín azɔ̌ ce lɛ́ɛ mɛ nɛ́. Une responsabilité de moins. Une responsabilité de moins. Il a dit : la maison du Seigneur est brûlée. Une responsabilité de moins. Étɛ́ nɔ é ɖe wò ɖɔ mɔ̌? Qu'est-ce qu'il veut dire par là ? Ée xwé ɔ́ ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, acɛ azɔ̌ wɛ è zě dó así n'i, é ɖó ná kpé nukún dó xwé ɔ́ wú bó ná bló bɔ xwé ɔ́ ná nyɔ́, é ɖó ná nɔ jikpí mǐ ná bló. Ée xwé ɔ́ ká ji zo ɔ́, é bló ɖokpó wá yi sín mɛ nɛ́. Pourquoi il a dit ça ? Parce que quand la maison était là, il est l'intendant de la maison. Dieu l'a établi l'intendant de la maison. Donc c'est à lui d'entretenir la maison, de faire de telle sorte que la maison soit propre et autres. Mais puisque la maison a été brûlée là, bon, ce travail-là, il ne va plus le faire. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ nú è ɖɔ mi ná mǎɖówǒ, alo mi ná nǔníná ɔ́, é nɔ húzú agban ɖaxó bó nɔ jɛ kɔ jí nú yě ɖó è nɔ mɔ lé Mawu ɔ́, é kún wa nǔɖé hwɛ̌ cóbó wá ɖo mǎɖówǒ byɔ́ wɛ o, é bló ɖokpó. Wegɔ́ ɔ́, lé émí lɛ́ɛ ná kan wezun émítɔn, bó yi wa azɔ̌ káká, bó ná bló bɔ è nǎ ná mɛɖé lɛ́ɛ bɔ è nǎ sɔ́ dó fínɛ́ bɔ è nǎ zán, bó ná dó bló nǔ lě, bó bló nǔ lě ná jí. Donc, la plupart du temps, quand Dieu nous demande de donner les dîmes là, il y en a qui disent : Dieu, lui, il est tranquille, et nous, on s'est gênés, on a trouvé maintenant notre argent, et il faut qu'on vienne lui donner la dixième partie. Kedi ɔ́ bá sí. Ouais, où est-ce qu'il va trouver ça ? Où est-ce que Dieu va trouver ça ? Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ. Ou bien on dit : non, moi je vais me gêner, me tracasser maintenant et venir donner une partie de mon argent et on va mettre ça à la disposition de certains, certains vont dépenser ça. Il y a d'autres, on va s'en servir pour faire des choses et autres là. Alors que c'est moi qui ai fait mon travail pour gagner mon argent. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ. Non, pas ça. Ɖó mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ, éwǒ lé, mí lɛ́ɛ mí xo kan mítɔn, bó ba akwɛ́ bɔ é kún nyí Mawu ɖě wɛ mɛ, é lé Mawu dó nukɔn wɛ ɖé jí ɖé. Yě mɛ e nɔ nɔ nukɔn fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ̌ wɛ jló ná ɖu kwɛ́ ɔ́, alo bó ná zé dó bló nǔ e jló yě ná ɔ́, bó ná lɛ́ kpé Mawu. Énɛ́ wú ɔ́, nú mí ko nyɛ ná ɛ. Il y a d'autres qui disent : non, hein, c'est pas affaire de Dieu, hein, c'est ceux qui sont devant nous là, c'est les responsables d'église là, hein, qui mettent la parole de Dieu devant pour nous demander de l'argent. On va leur donner, ils vont dépenser. Pour cela, moi je ne donne pas, hein. Il y a certains qui disent. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ. Oo, un nɔ ɖɔ ɖo fí tɛnmɛ ɖɔ lé jǐkú ɔ́ gɛ̌n ná ɖu abló. É lɛ́ vɔ nyɔ́ gɛ̌n ná ɖu abló. Hǔn, énɛ́ a zǐkí mɛ ǎ. Jǐkú ɔ́ gɛ̌n ná ɖu abló, é lɛ́ nyɔ́ gɛ̌n ná ɖu abló. Quelle que soit la mine du cabri, la cérémonie aura lieu. C'est ce que ça veut dire. Hǔn, ényí ɖɔ mɛ ɖé è nǎ mǎɖówǒ lɛ́ɛ ɔ́, nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě á ɖu nǔ. Yě ma lɛ́ ná ǎ ɔ́, yě á ɖu nǔ. Nǔ e wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, yě sixú bló nǔ lɛ́ɛ bǐ kún sín akpo yětɔn mɛ ǎ. Nú mǐ ná ɔ́, nǔ e mǐ ná bló lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo te, è nǎ bló. Nú mǐ ma ná ɔ́, nǔ e è nǎ bló lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo te, bɔ é ka ná gblé dó mǐ ɖésúnɔ wú. Ɖó è ɖɔ lé è blǒ nǔ bó nɔ lé Mawu ní, è ní zé mǎɖówǒ lɛ́ɛ wá dɔkun sín xwé ɔ́ gbe, bónú nǔɖuɖu ní ma hán ɖo xwé ɔ́ gbe ó. Mɔ̌ è ɖɔ ɔ́ nɛ́. È ɖɔ nǔɖuɖu ní ma ná hán ɖo sɛ́xwé tɔn mɛ ó ǎ. Hǔn è bɛ̌ kwɛ́ lɛ́ɛ wá ɔ́, é sɛ́xwé tɔn mɛ è zán dó ǎ, fí jɛ́n è nɔ zán dó. Donc le problème, c'est quoi ? Si nous donnons la dîme et les offrandes, les hommes de Dieu vont manger. Si on ne donne pas, ils vont encore manger. Maintenant, le problème, c'est ceci. Les hommes de Dieu, les serviteurs de Dieu ne peuvent pas faire tous les travaux ou bien tout ce qui concerne l'église là de leur propre poche. Ils ne peuvent pas. Donc, si nous donnons, ils vont s'en servir, ils vont prendre une partie pour faire ce qui concerne l'église. Si on ne donne pas là, on sera en train de regarder l'église, on sera en train de regarder certaines choses qui vont se gâter devant nous, sous nos yeux, on ne pourra rien. La parole de Dieu a dit : apportez les dîmes et les offrandes dans ma maison pour qu'il y ait de la nourriture dans la maison. Dieu n'a pas dit : apportez les dîmes et les offrandes dans ma maison pour qu'il y ait de la nourriture au ciel. Non, dans ma maison. Nǔ akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe. Troisième partie. Mawu cyán mǐ bónú mǐ ní nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ tɔn lɛ́ɛ tɔn. Dieu nous a choisis pour être des intendants de ses biens matériels. Bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná xa Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 1 yi xɔmɛ 28gɔ́. Genèse 1 verset 28. Genèse 1 verset 28. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é xo ɖɛ dó yě jí bó ɖɔ: Mi ji, mi gbǎ kún, bó kpé ayǐkúngban ɔ́ jí, bó sɔ́ ɛ ɖó acɛ mitɔn glɔ́. Mi sɔ́ hweví lɛ́ɛ ɖó acɛ mitɔn glɔ́. Mi sɔ́ xɛ lɛ́ɛ ɖó acɛ mitɔn glɔ́, bó sɔ́ kanlin e ɖo ayǐkúngban jí lɛ́ɛ bǐ ɖó acɛ mitɔn glɔ́. Amen. 1 Corinthiens 4:2. Ɖo fí énɛ́ ɔ́, fí nukɔntɔn énɛ́ ɔ́, mi mɔ ɖɔ lé Mawu ɖésúnɔ ba, c'est Dieu a dit : remplissez la terre, assujettissez-la, dominez sur les poissons, les oiseaux, les animaux, c'est ça. C'est ça, Genèse 1 verset 28. Ényí ɖɔ mǐ kpɔ́n fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé gbɛtɔ́ ɖó acɛ, bó ná kpa acɛ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Si nous observons bien la lecture de ce passage, Dieu a conféré un pouvoir pour régner sur ces différentes choses. Lo ɔ́ fí énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ van ɖɔ lé yě nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ǎ. Là, ce n'est pas mentionné de façon claire qu'ils sont des intendants des choses que Dieu a créées. 1 Corinthiens 4:2. Mɛ e è zě azɔ̌ ɖé dó así ná ɔ́, nǔ e byɔ́ ɛ wɛ è ɖe kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ é ní nɔ gbejí. Amen. Hǔn, celui à qui on a confié un travail, tout ce qu'on lui demande, c'est d'être fidèle. C'est-à-dire que Dieu veut que nous soyons des intendants. Hǔn Mawu ba, bó nɔ lé mǐ ní sixú nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ nú nǔ ɖě e é zé ɖó así nú mǐ lɛ́ɛ. Dieu veut par là que nous soyons des intendants pour les biens qu'il nous a confiés. Bɔ ɖi lěe un ko ɖɔ gbɔn ɖo fí ɖo azǎn ɖi ɔ́ wú ɔ́, un ɖɔ ɖɔ lé nǔjíkpɔ́ntɔ́ é gbɔn vo nú nǔcɔ́tɔ́. Et comme je l'avais dit l'autre fois, j'ai dit, il y a une différence entre l'intendant et le gardien. Nǔcɔ́tɔ́ ɔ́ hɛn ná ɖo fínɛ́ bɔ nǔ ɔ́ bǐ ná gblé bɔ é ka nɔ kúkú ɛ ɖě ma bɛ́ abɛ́ nǔ ɔ́ wó, jɛ́n nyí nǔ, jɛ́n nyí azɔ̌ ɖě é ɖɔ é ní bló ɔ́. Le rôle du gardien, c'est de surveiller. Donc, il peut être là et les choses vont se gâter sous ses yeux, pourvu qu'on ne les vole pas, qu'on ne vole pas ces choses. Lo ɔ́, mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɔ́, éyɛ́ ná bló ɖó è zé mɔ̌to énɛ́ n'i din ɔ́, é ná súnsún mɔ̌to ɔ́, é ná klɔ́, éyɛ́ ná dó zo mɛ ɖó é ma dó zo mɛ ǎ, batterie tɔn ná kú. Bɔ é ná tɛ́nkpɔ́n káká bɔ nǔ ɔ́, mɛ e yi bo lɛ́ kɔ wá ɔ́, é wá é ná mɔ ɖo ɖagbe jí. Mais l'intendant là, il veille non seulement sur le bien qu'on lui a remis, mais il entretient ce bien-là. Si je prends l'exemple du véhicule là, si c'est à un intendant on a remis ça, il va laver ça régulièrement, il va chauffer ça, il va voir s'il y a des trucs qui ne se rouillent pas. Voilà. Jusqu'à ce que le propriétaire revienne et trouve en bon état le bien qu'il lui avait confié à gérer. Ényí mǐ sɔ́ Jozɛ́fu ɔ́, lě e Potifáa zé e ɖó ɔ́ nɛ́. Potifáa ɖɔ lé é nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ nǔ e ɖo xwé émítɔn gbe ɔ́ bǐ xwí tɔn. Quand nous prenons l'histoire de Joseph, c'est de cette façon-là, c'est à ce poste-là que Potiphar l'a placé. Potiphar a dit à Joseph qu'il est l'intendant de tout ce qui est dans sa maison. Énɛ́ wɛ é ɖɔ bɔ asi ɔ́ vɛ́ sín ɖɔ lé émí ɖésú ɖo yě mɛ wɛ sín. Et la femme de Potiphar crut qu'elle aussi, elle est sous l'intendance de Joseph. Joseph ɖɔ gbeɖé mɛ. Joseph a dit non, hein. Ayé mú e da yɔn kó nɔ wɔ kpɔn da kpó gɛtɔn wó mɛ. Il y a des choses qu'on ne fait pas. Bóyá wò kpakada fɔ. Ée è ka ko wlán dó yɛ jí ɖɔ lé nǔjíkpɔ́ntɔ́ jɛ́n ná nyí é ɔ́, ée é yi jɛ gankpá mɛ dɔn ɔ́, è lɛ́ zé mɛ lɛ́ bǐ kú dó glɔ́ tɔn bɔ é ɔ́ lɛ́ kpɔ́n mɛ ɖě lɛ́ɛ jí. Et comme on a déjà inscrit sur la vie de Joseph que lui doit être intendant, il est allé en prison et malgré sa condition captive, il est toujours l'intendant des prisonniers. Bó gosín dɔ̌n é ɔ́, é wá húzú Ejípu ɔ́ bǐ xwí sín nǔjíkpɔ́ntɔ́. Et quand il est sorti de la prison, il est devenu l'intendant de toute l'Égypte. Étɛ́ ɖɔ gbé mǐ ka ja bó ɖɔ mɔ̌? Que voulons-nous dire par là? Mɛ e kpé nukún dó nǔ kpɛví ɖé wú ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖaxó jó n'i. Mɛ e hɛn kpɛví ɔ́ ganjí ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖaxó sɔ́ dó así n'i. Celui qui gère le peu qu'on lui a donné, on va lui confier encore de grandes choses. Mɛ e ma ka hɛn ganjí ǎ, kpɛví ɔ́ ganjí ǎ ɔ́, mɛ̌ ka ná yí gbe bó ná sɔ́ ɖaxó dó así n'i? Le peu qu'on t'a remis là, tu n'as pas bien géré ça. Comment on va te remettre quelque chose de grand? Ɖyɔ̌ví ɖokpó tíin bɔ yě nɛ̌ nǔ, tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó nɛ́, bó ɖɔ lé yě ní nɛ́ kwɛ́. Bɔ é ka hɛn kwɛ́ ɔ́, é yí wǎn nú nɔ tɔn kpó tɔ́ tɔn kpó sɔ mɔ̌. Káká bɔ é hɛn kwɛ́ ɔ́, é ɖu kwɛ́ ɔ́ ǎ. Bɔ é wá yá bɔ é jló ná ná nǔ tɔ́ kpó nɔ kpó, bó lɛ́ ɖíɖá kwɛ́ ɖě yě nɛ́ ɔ́, bó sɔ́ bǐ ɖě yě nɛ́ ɔ́, bó sɔ́ bǐ sɔ́ yi jó nú yě. Bó ɖɔ lé émí kún ɖó nǔ e émí ná ná yě ó, ɖé nǔ e émí ɖó é ɖíe. Il y a une jeune fille à qui ses parents ont donné une certaine somme. La jeune fille aime tellement ses parents. Quand ils lui ont donné l'argent, elle est allée cacher ça quelque part. Elle a gardé ça jalousement. Et à un moment donné, elle veut faire plaisir à ses parents et elle fait sortir cet argent que ses parents lui ont donné pour le leur remettre et dire qu'elle veut bien leur offrir un présent, des cadeaux, mais qu'elle n'a rien. Et c'est ce qu'elle a là, c'est ça qu'elle est en train de leur donner, hein. Elle leur a remis l'argent que les parents lui avaient donné. Mǐ ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ. Nous n'avons rien. Nǔ e mǐ ɖó ɔ́ bǐ kpí ɔ́, Mawu tɔn wɛ. Tout ce que nous avons appartient à Dieu. Bónú nǔ ɔ́ nyí Mawu tɔn ɔ́, Mawu ka ɖɔ: Sɔ́ mǎ ɖó wǒ wá, sɔ́ nǔníná wá ná dó agban ce mɛ ɔ́, hwɛ ná ɖɔ: Éeǒ, émí kún já bló wɛ ǎ. Yɔkpɔ́vú ɖě è kan pɛ́n ná bó ɖɔ lé, nǎ mì pɛ́n kpɛɖé. Un gbɛ́. Mɔ̌ wɛ mǐ nyí, mɔ̌ wɛ mǐ húzú a? Si tout appartient à Dieu et Dieu t'a donné les biens matériels, l'argent, et te demande de donner la dixième partie, vas-tu refuser? Si tu refuses, tu es comme un petit enfant à qui on a donné des biscuits. Celui qui lui a donné le biscuit là, lui demande encore de lui en couper un peu. Et l'enfant dit non, je refuse. Mi ma lɔn bónú mǐ ní wa nǔ gbɔn mɔ̌. N'agissons pas de la sorte. Hǔn, nǔ atɔn wú wɛ mǐ ɖɔ xó dó égbé. Nous avons parlé de trois choses aujourd'hui. Mawu wɛ ɖó lɛ́ bǐ xwí. Que c'est Dieu qui est le créateur de toutes choses, le propriétaire de toutes choses. Nǔ wegɔ́, mǐ mɔ Mawu wɛ nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n, bó nɔ ná mǐ nǔwúkpíkpé bɔ mǐ nɔ sixú bló nǔ e mǐ nɔ bló bó nɔ mɔ akwɛ́ bó nɔ mɔ nǔɖókan lɛ́ɛ é. Deuxième chose, c'est Dieu qui nous donne la force, les capacités de faire ce que nous faisons pour avoir de l'argent. Nǔ atɔngɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé, Mawu é cyán mǐ bónú mǐ ní nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́. Troisième chose, Dieu nous a choisis pour que nous soyons ses intendants. Ényí ɖɔ mǐ tlɛ wɔn lɛ́ bǐ xwí ɔ́, nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ mǐ ní ma wɔn ó. Même si nous avons tout oublié, n'oublions pas ces trois choses. Mǐ ní bó dó kɔ do bó ná xo ɖɛ. Baissons la tête pour la prière. Ɖěe Mawu ba gbɔn ɖɔ lé, toxóxó mǐtɔn lɛ́ɛ ní nɔ, alǒ ɖěe Mawu ba gbɔn ɖɔ a ní nɔ, linlin e Mawu ba ɖɔ a ní ɖó alǒ ninɔmɛ e Mawu ba ɖɔ a ní ɖó kpanta dɔkun gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ ɔ́, a ka ɖo linlin mɔ̌hunkɔtɔn ɖó wɛ a? La pensée que Dieu veut que tu aies par rapport aux biens matériels de ce monde, est-ce que c'est cette pensée-là, toi, tu as ? A ka mɔ ɖɔ lé, nǔ ɖě nyí nǔ bɔ a ɖó ɖo gbɛmɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, nǔjíkpɔ́ntɔ́ yětɔn kpowun wɛ a nyí a? A tunwun mɔ̌ a? Est-ce que tu te rends compte que tout ce que tu as comme bien matériel ici sur cette terre, que tu es juste un intendant de ces biens-là ? Est-ce que tu comprends cela ? É ka nyí ɖɔ a tunwun mɔ̌ ɔ́, a ko nɔ zán nǔníná mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bónú Aklúnɔ sín azɔ̌ ɔ́ ní sixú yi nukɔn a? Et si tu es conscient que tu es un intendant pour les biens matériels que Dieu t'a donnés, est-ce que tu utilises ces biens-là pour l'évolution du royaume de Dieu ? Xo ɖɛ bó dó kú nú Mawu nú xó élɔ́ ɖě é ná bɔ a se é, bó sɔ́ gbeta lě a nǎ sixú bló gbɔn, bó ná zé nǔɖókan towe lɛ́ɛ sɔ́ dó Mawu sín kanta é. Remercie le Seigneur pour ce message et prends des engagements par rapport à la manière dont tu vas mettre tes biens matériels à la disposition du Seigneur. Mǐ ní xo ɖɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Prions au nom de Jésus. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ wɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ wɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Aklúnɔ Tɔ́ nǔɖéwúkpétɔ́, égbé ɔ́ a kplɔ́n mǐ nyí ɖɔ lé, mǐ kún ɖó nǔɖé ó, émí lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí sín Aklúnɔ. Wegɔ́ ɔ́, a ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, mǐ ná nɔ tlɛ ɖó fɔ́n zǎn bó bló nǔɖé ɔ́, émí lɛ́ɛ wɛ nɔ ná bó nɔ dó gǎn lanmɛ nú mǐ bɔ mǐ ná sixú nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Atɔngɔ́ ɔ́, a ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, nǔjíkpɔ́ntɔ́ wɛ mǐ nyí, bɔ nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖɔhun ɔ́, mǐ ɖó ná ɖe afɔ nǔjíkpɔ́ntɔ́ tɔn, mǐ ɖó ná zán nǔ ɖě a sɔ́ dó alɔ mɛ nú mǐ lɛ́ɛ wútu wútu ǎ. Mǐ ka ɖó ná zán bó ná dó gɔn nǔ ɖě hwɛ Mawu mavɔ mavɔ a ɖɔ ɔ́, mǐ ná gɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ bló ǎ. Aklúnɔ bo ná mǐ jlɔ́jɛ bónú mǐ sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Amɛn. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ. Pur et saint, droit et juste, régnant sans cesse. Je serai un vivant sanctuaire.